Arik dan de Pangge ke engko ngaglung ke delo arik dan de Pangge ke mlude tu no ikon no. Bede arik tak ko be Pangge ke. Pangge ke de bede arik ke kin. Ma de na be iko Tamuk ke long ai. Tamuk ke de. Kua dan belong. Delok Tamuk ke delok. Put pe kena ma ji ngok aki. Ke je bu ngalu buluk kai, Tamuk buluk ke. Derik lo hue ma. Delo belo arik bem na, arik akon bík kam tak. Kaki Pangge ke wa kam tak am lubi dem. Apa. Poi pong ko bade. He, gu o ina bade. Pangge ke arik. Poi pong ko bade, ai. He, tak dole na bade bík. Bui na toro. Bade. De ngo ke hari ke. Higo dung ko bag ruhua, arik anyi na ido ruhua ko nai. Arik akon ma. Higo dung ko belok ke ila ngaglu me. I tola higo dung ko, poi dung ko. He ko apa du do de ai. Bade gu o ba belo. Ayang ke. Otung ko. Belo butoi dong. De ke Tamu kan beput tung ko nam put hidong ku. Put hidong he put kela put hidong. Tamu ke jingok len ko put hidong. Ma, dem talu lang darang ei. Kondo melo ya le kondo de de di bito. Tamu ke be arang kua dan ina kampo na gedung. Anyong gam do na Tamu ke de. Dem na are dan de ngaglung kai engko dan ludon. Kono pakbo kom ludon ludon na. Ngo da kiken mangai. Elo pangen elo engko bulu. Engko na ngom na lubi don. Engko lubi kolo. Jon lubi kolo ngom tattonan ma. Pakbo tu engko mai ko huyem ludung lu kolo. Ruhu kolo dem lutonan be. Hueng ako ya anyi ko ya taktung. Are de ngok bage, belok dan de Pangge ke bage. Mai. Dem lu kolo mango, bitu ngom bitu na de lu jumang. De lu to nama. Engko, goi magbo. Tamo kom lu do na, ma de lu do rung mai. Dem lu nam ru de bík lu dung ai. Kaki Pangge kom de ru lu bitai. Lu bitan. Higo dung ko belok ludom no kono ludo tu, ruhuam na. Dung ko pade. Ngaglung ke ba ke iyen. Del arik dan bede. Arik dan be gilong bede aba he. Poyum. Cun nela. Poyum du kotak ko ai. Oh, tak cun nela. Ede lo pengai pa boko. Yaeng ko lamak ko bunga. Iya he tak cun nambe na betoton. Dela he. Yu yong bede Tamuk Tarku buluke. Delo ke kon be ngogak len kok kidi. Bebe ngaluk bulug arik tago bulug arik. Rik lo lu don. Yo nom tu kilian lu he bido bík bage tang nam bedem ai. Ya pakbo. Pakbo are dan ke arik ai lu ke bem no arik bem ken hidung ai. Oh, ina mam kom no ito kai. Ito kana na bem. Nga umi o bulu muru la la. He na bete. He en bem o igo na iha dong. Oh, en bem igo la iha dong ai. Ma bem ngokon no malo engko kolo taun lutum kolo. Ma pakbo buluk ke hom de ngomu mem tonan ai. Ngomu daki pakbo kem lunam de Kaki Pangge lunam de ludene, taun lutum kolona, mano lubo hela aku marabo de mehito hom de na metin. Lubo hema. Riko dan de me bulum daru hiton. Talu am kin hikuman. Kin hikuman riko da talu ya ya. Badang ai. Badang. Badang ai, badang umi balok hapit idakan. Oh. Nok kede ayar hala payen bem igo la ido ai. Ana payen bedem. Payen yen ni balok ke jo indo nan. Payen de ngok ke adu do. Oh, le ai, payen bede. Oke, kon de gau ke ai. Lagu dan de gaok, kobu dan. Oh. Dem mulai dung, dem ngo taun tokolo bíkke hom bitung ai. Bíkke mang. Pakbo dem la bem akon bem kom de ingko ke bem nom kejo ko ngo tat kita ai. Ani ingko ke meruhuam tuno ingko ke bem belok tagri belok idom ludo ai. Pakbo ter arik dung ta arik tang nam bem ai. Nok miri abu kede idam agdan ke badai. Nok dunang. Ruhu de are dan hiram arik kedem no ai ken hemang hiram elang gau ruhu dem ai ken hemang ruhu am ken hemang ai. Ma. Badang adum lok di dan, bada lok di dan. Ken ma ken kumang. Agdan bem dake polut bem ila nok higodung ko belok no enggodung ai. Nok mena higodung ko belok tagri belok idom mengedung ai. Dem jon bulu lubi ma melo tungo. Ngok ruhu kom ngokom ken himai ai. Ruhu aring o yingkong o bade homode na meten. De rulo tagri belok higodung ko belok idom jon bulu dem relang kam ludom lu kolo. De lu kolo are pakbuk. Kaki Pangging om bito dam ngo lutonan, gitonan. Dem nokom dem idom luto ai. Luto. Idom ai ye, de arik dan bede miri bagai. Miri abu bagai. Oh, adum dan be min nok bagai. No mangga melo no bom hui ai. Dem no, de ai dona. De idom apa? Ai pakbo delo engko ya. No potu ko engko ma ya ka kayak emai ka don de ko damo kalangku. Ai ruhu bem etom nango ruhu dem lang ai. Ngong menam de bem arik dan be are be de nok arik bagai. Delok adum dan de ge kau ke lahiram kai. Delok arik be de Dinggo ke miri abu kai. Higodung ko belok tagri belok idom no ludu dai menam ai. Tagri belok ai. Kangi na ba de ngoluk ke be pu tedu na ba. Yingkong o ilang kula ai, ari ba anyo kampo lai. Bada ai. Kampo lang kula. Tedu benok kai. Be ketang nam kampo na bede tak ingko kai. Nok miri abu mijing abu kai. Dem melo miri abu ke min Kaki ketonam, Kaki Panggi tonam dai. Madem na arik anyi ko bitom lu kolona, de arik anyi ngotak dem langkam lingkuma. Bem nokba bem kom putung obi bulum tobi etu, tomilona, ate kamatu. Bulu engko milona. De tobi emila ma de metung kine. De ako arik kulu tentung daki ikolona. Nok bage mi di dom de lai. Ai pakbo delo ya.